4 Ehecatl itoca. Inique in ic oppa onoca yecatocoque ipan 4 Ehecatl in tonatiuh catca. Auh inic poliuhque yecatocoque, ozomatin mocuepque. In incal, no incuauh moch ehecatococ. Auh inin tonatiuh zan no yecatococ. Auh in quicuaya 12 Cohuatl, in intonacayouh catca. Auh inic nenca 300 xihuitl ipan 60 xihuitl, ye no ipan 4 xihuitl. Inic popoliuhque zan cemilhuitl in ecatocoque, 4 Ehecatl ipan cemilhuitl.